Loron di'ak, loron kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Ajénsia Tatoli nian. Hakarak informa ba ita-boot sira kona-ba progresu konstrusaun altár ba preparasaun misa Amu Papa nian ne'ebé hala'o iha Tasi Tolu husi kompañia Karya Timor Leste. Daudaun ne'e iha ona ha'u-nia sorin enjeñeiru timoroan ne'ebé responsabiliza ba konstrusaun ne'e maka Señór Naisia Braz. Sei esplika ba ita-boot sira kona-ba progresu konstrusaun ba altár misa nian ne'ebé governu aloka 1 milhão hodi halo konstrusaun. Oinsá atu hatene kona-ba progresu konstrusaun ne'e, ha'u sei dada lia ho enjeñeiru timoroan, Señór Naisia Braz. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, sim, bondia. Ha'u Naisia Braz, hanesan pozisaun enjeñeiru. Progresu daudaun agora nia atinje 66. Agora komesa ohin loron, ami aterru iha laran, halo stamper, pemadatan tanah ne'e, depois iha kotuk komesa kesi sinta ba altár, altár boot nian. Projetu ne'e hahú horibainhira ka? Projetu ne'e komesa iha dia fulan Marsu, dia Selasa, dia 16. Konstrusaun to'o oras ohin loron nian ne'e, saida maka konsege hotu ona? Agora daudaun nia foundation sira husi parte oin ho sorin nian, liur nian, komesa hotu ona. Iha kotuk mós komesa hotu ona, prepara kesi sinta ba sloof nian de'it. Mais ou menus, aleinde konstrusaun altár ne'e karik, konstrusaun ba altár iha Tasi Tolu ne'e inklui mós pakote sira seluk? Pakote seluk, hanesan, depois ami sei halo alkatraun, aspal, liga mai ne'e, depois ho uma fatin haat, ho hariis-fatin sira. Estrada atu nahe alkatraun ne'e mais ou menus ho nia naruk ne'e oinsá? Ne'e ha'u seidauk haree nia dezeñu, depois iha semana hira bele dezeñu bele iha, ami komesa hahú ona iha ba dalan nian. Mais ou menus projetu ne'e sei remata bainhira ka? Tuir kontratu ne'e termina fulan haat, Jullu, fulan Jullu ikus bele, optimis bele remata. Bainhira mak sei hahú konstrusaun ba alkatraun no mós ba hariis-fatin ne'ebé, hariis-fatin haat ne'ebé kompañia sei implementa ne'e? Dalan nian hein de'it semana hira nia laran, depois uma ne'e komesa ami aterru ona, nia titik sira-ne'e komesa monta daudaun ona, hein atu prepara ba faze konstrusaun nian. Uma ne'e ho nia medida mais ou menus oinsá? Ne'e ha'u seidauk haree ne'e. Konstrusaun altár ne'e ho nia medida mais ou menus? Nia be, nia largura 74, nia komprimentu 93. Mais ou menus tuir alvu kompañia ne'e, mais ou menus to'o sá fulan mak bele termina? Espera fulan Jullu, sei la, Agostu bele remata. Sé-sé mak servisu iha ne'e? Ne'e, kona-ba servisu ne'e, iha estranjeiru no lokál. Estranjeiru nian, ema husi Indonézia nian, ne'e mais ou menus 17 pessoas, i ita-nia traballadór lokál sira 17 pessoas hotu. Ne'e hamutuk ho sira hein security ne'e hotu. Sira estranjeiru ne'e, sira-nia, iha konstrusaun ne'e, sira-nia parte mak saida, sira halo saida? Hanesan badaen. Badaen. Badaen, ha. Timoroan? Timoroan sá ajuda foti sasán, ajuda kesi, ajuda lalin sasán sira. Obrigadu barak ba ita-boot. Ida-ne'e mak entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho enjeñeiru timoroan ne'ebé responsabiliza ba dezeñu no mós ba prosesu konstrusaun altár iha Tasi Tolu. Liga ho preparasaun vizita Amu Papa nian ne'ebé sei hala'o iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Hanesan ohin enjeñeiru ne'e informa katak oras ne'e daudaun progresu konstrusaun ba altár misa nian iha área Tasi Tolu atinje ona pursentu 60 resin 6. Tanba ne'e ita fiar katak progresu konstrusaun sei la'o di'ak liután tuir data ne'ebé governu fó. Tanba konstrusaun altár misa nian iha Tasi Tolu governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál aloka orsamentu hamutuk millaun 1. Tanba ne'e, lori ekipa ne'ebé servisu ba entrevista ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.